Susunya ditaruh di sini kan, orangnya ngambil di sini. Sudah ngambil itu, ketahuannya cak mana dia? Kan dijenguk dari CCTV. Ciri-cirinya cak mana ciri-ciri? Dia pakai baju sarung-sarung. Celananya gobor-gobor. Susu, susu kaleng apa susu? Oh, berarti dua kali. Dua kali. Jadi dua kali susu aja. Itu seringnya Ensure yang. Oh, Ensure sampai sih. Susu-susu mahal ya. CCTV mana? CCTV mana? Kak, bisa diceritakan, Kak, yang wong ketahuan maling itu maling apa, Kak? Itu maling susu deh, Kak. Maling susu mereknya yang susu Ensure, susu kalengan itu ya. Nah, itu tanggal 13, itu di sekitar jam berapa? Jam 1 lah, ya, jam 1, kira jam 1 lah. Dia maling, yang tanggal 13 itu maling sekaleng. Nah, terus dua kali merasa ada malingan, terus dengan tanggal 17. Nah, itu tanggal orang yang sama, Kak, ya? Iya, orang yang sama. Dia caranya cak mana, Kak, masuk sini? Di sana kan, dia masuk biasa kan. Oh. Masuk, ya, di dalam kan lagi, pas lagi sepi juga itu kan. Pas masuk itu, dia langsung ke tempat susu itu kan, tapi ngambilnya lewat belakang dia tuh. Lewat belakang dia kan. Itu kan agak pendek, posisi susu itu agak pendek. Nah, jadi dia pertama ngambil sikok itu kan. Jadi dia sempat nyengok ke sana sini, cak matanya itu cak ngelirik ke sana kan, mungkin takut juga kan. Jadi dia di tempat yang agak sempit itu, di lorong agak sempit. Nah, dia itu masuk ke dalam ini apa? Celana yo. Dalam sehari dia ngambil berapa ikok susu? Berapa kali? Dia itu dua. Dua kali. Kemarin itu dua, ya. Dia susu itu apa itu, Kak? Susu Ensure. Tidak susu untuk bayi atau? Susu untuk orang dewasa. Dewasa, ya. Dia masuknya sini pakai baju apa? Ciri-cirinya? Apa kemarin? Ciri-cirinya? Ciri-cirinya wongnya inilah. Besak lah dia tu, agak berisi badannya, agak besak, lumayan tinggi. Masih lah. Muda apa lah tua? Bapak-bapak lah dia. Bapak, ya? Siapa nama kita, Kak? Nama aku Dani. Kak, harga itu berapa, Kak? Harga susu itu, Kak? Harga itu sekitar 260. 260, per, 200. Per kaleng. Dua, per kaleng? 277, ah, per kaleng. Per kaleng ya? Iya. Berarti sudah hampir 500-an lebih. Kurang lebih sama itulah. Sudah ketangkep belum, Kak, pelakunya? Belum. Belum, ya? Iya. Sudah ngelapor tapi, ya? Ngelapor, iya, ini. Kepolisian? Iya, sudah.